E niha te awẽ ãne höimana, awẽ te awẽ te sina bö 're wa wa. Wa da pa wa te sima we ondi. Roma me teme. Teme ma te wa pari a. Ĩsi wa sini te tere ro, tere ro timore ma ma hã. Baba. Duré a hã we sina ai bö 're ba mono to to wa ai bö 're ma to bre wa. Ĩ'ra norĩ, ĩ te 're höimana 're wa wa. Uburé dasiwa ste da si. Roda na te 're höimana. Ãne siwa ni marĩ te asito ambatana. Wasimreme. Marĩ wa sawi atãma na mai wa tupa wa ma. Te wa wa. Mo wa hudu ma masdara ata ma masdara. Si u dora bakoya. Ma aima roti ma siviti me. Ĩhawi ba marĩ masaka. Si u dora bako hasiti. Wa wa ma proba. Wa wa ma tiya. Sa dio pela ba. Wa wa ma tiya. E marĩ documento tãma tãma yari, documento na. Ĩwẽ wa tawi sawi te mro rasi ni wẽ wa tãma hepani. Sa te ma do da ma me. Bara ai mri na me. Rasi na ma. Vida te mro saza. Marĩ zoma. Wasare. So i wa tãma baba. Medi. Ĩma prepara se chama nele documento. Marĩ ra ba documento se sa chama nele documento. Marĩ. Marĩ to hã nore chama nele ho. Sa wa nore da iwa. E aima ya documento. Marĩ ba documento no ani wa. Asui hã na. Asui na prova que asui me wa se tamo ya wa. Funcionário, onde eu vou nessa maquiagem, não tá na. Mama, mama, Sara, na, mama. Funcionário norĩ hã marĩ ti'a 'raza wẽ. Aya pra defesa, mas eu de bete. Mas, ora, sai da raça. Ele viu a vídeo, ele toma pra lá. Aí, pai, eu vi o vídeo, né? Mas eu, assim, toma, vai preparar, wa te, a wa te, a wi te, mas ele ali, barreira. Aí, pai.